بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mapia magabi sa lekanu, habaibi. Ulian u manga timpu atawa ka manga gay a da tanu makagkinega kanu manga tutulan tanu. Nia tanu manaman sa kanu nia a magabi, matenggaw a magabi, mangenggay tanu sa kanu manga tutulan. Ugaid na bagu entu atawa ka muna sia na aden manga patadem a paidu. Nia sia patadem na sabap sa kanu gailay tanu sa kanu katitimpuan saguna na kadakelan sa kanu manga mama na nawan a pangalikud sa kanu manga muliataw nin, ganat kanu kaluma nin, wata nin endu suled nin atawa ka pagali nin. Ngin ba i sabapin ka nawan atawa ka dadag a pangalikud u ped sa kanu manga mama sa kanu timpu tanu saguna? Si Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala na pinasabutan nin sa lekitanu i ped atawa kasabapan a ngintu ka nawan pangalikud su manga mama sa kanu katitimpuan tanu sa kanu saguna a nia. Sa pidtalu nin i su ped, tig nin, من عقوبات الذنوب, ped sa kanu tiuba atawa ka kasiksan sa kanu kadusan na أن تطفئ نار الغيرة في قلوب. Matay, mapandang su apuy nu pangalikud sia sa kanu pusung. Ugaid na katawan kanu manga mama a tig a entu ba pangalikud i upama nin na makapangalikud den sa kanu muliataw nin, pamilia nin, i makagkapia sa kanilan atawa ka makaumpia sa kanilan. Ya nin mana na su pangalikud atawa ka kapegkawa nu pangalikud sia sa kanu kadakelan atawa ka ped kanu manga mama na sabap sa kanu aden dusa a nanggalebek atawa ka aden nasupak nengka kanu panduan u agama Islam. Na sekitanu a manga mama sa kanu timpu sa saguna na ilain tanu, ka nia nin mana upama nengka nawa sa leka su pangalikud sa kanu pamilia nengka, kanu muliataw nengka, na itagu nengka sa ginawa i aden kalimbanan nengka atawa ka aden nasupak nengka kanu atulan u Allahu Ta'ala. Ka entu ba i kadtalu, entu ba i inipayag ni Ibn al-Qayyim rahimahullah, na ped sa kanu uquba sa kanu dusa na matay su pangalikud atawa ka matay su apuy nu pangalikud sia kanu, nia i mamawa su kapangalikud sia sa kanu pusung u manga mama. Pagali sia sa kanu agama Islam, itagu nengka sa ginawa su kapangalikud nengka sa kanu muliataw nengka, kaluma nengka, wata nengka, na simba nengka entu sa kanu Allahu Ta'ala. Endu itagu nengka sa ginawa su di kapangalikud sa kanu muliataw na da nasib nengka sa kanu kasulgan. لا يدخل الجنة من كان ديوث. Di a benal makaludep su taw, da benal nasib nin sa kanu kasulgan su taw a mama a da pangalikud nin sa kanu muliataw nin. Gailay tanu sa kanu timpu saguna i manga mama a da iran nin sa kanu manga kaluma nilan, kanu manga wata nilan, sa upama nin na kapamayapat nilan, kapembalegkas nilan sa kanu aurat. Kapembalegkas nilan sa kanu makapitna sa kanu madakel. Da iran nilan sa upama nin na si kaluma nin na ipamayapat nin i tulad nin sia sa kanu social media. Nia sa gailay, da demun upama nin pangalikud nin sa kanu kaluma nin atawa ka wata nin. Na kasapalan nin sa kanu entu ba a penggulan nin, kapamayapat nin sa kanu tuladan nin. Na labi-labi upama nin kawas-kawas su kaluma nin sia sa kanu pamageletan u manga taw. Na nia ba, manga pagali sia sa kanu agama Islam, patadem sa kanu nia ba a manga kutika. Na kuintan tanu, ilain tanu i ginawa tanu sa kanu manga mama, ya pa entu aden pangalikud tanu sa kanu manga muliataw tanu. Asal di tanu makuyug sa upama nin antu a manga taw antu a da nasib nin sa kanu kasulgan, endu makuyug sa manga taw a nia. Upama nin na gatiuba sa kanilan, sabab sa kanu kadusan nilan, sa kapagkawa na pangalikud sia sa kanu pamusungan nilan. Pangnin tanu sa Allahu Ta'ala su nia a patadem na makatagu sa kanu ginawa nu uman i satu sa kitanu, na makabetad i pangalikudan nia sia sa kanu pamusungan. Ugaid na katawan kanu manga mama, mawa atawa ka mawa i adatan nia amana makapangandang ka si kauma nengka labi-labi ren sia sa upama nin na social media nia. Sa nantu na katawan nengka kabantugan nengka. Katawan nengka kabantugan nengka i gele na marake a manga mama, atawa ka gele na marake a manga tau i kapia na kinanggulawas i kauma nengka, kapia na kinanggubenang i kauma nengka. Aren antu na naunutan nengka atawa ka dagapran ka pan, sa upama nin na nakapangodak ka, sa ulianan nin na ipang-upload nengka, pede ka sa kanu madake. Isa a mama, tagaper nin su kauma nin. Tu ba a kina mimbabekasan sa, mitanusan sa mapia a kinatanusan. Ugaid na dikena nataguban su aurat. Atawa ka napameged su awas. Sabab sa kanu ntu na aren isa matua pedtulik sa kanu kauma nu mama. Sabab sa kanu gele nin atawa ka nalini nin a kinambabekasan u kauma nin. Sa pidtunganga nin tulik su kauma nu mama. Entu ia mama kauma na babai entu na gei sa kanu buntal nin i kabagagama atawa ka aren buntal nin a buntal a kabagagama. Ugaid na su kauma nin na mimbabekasan sa bekas a di makadait sa kanu buntal nin a babai a upama nin aren palitia nin sa kanu Allahu Ta'ala. Sabab sa kanu kapedtulik u matua un na nalinget su mama, kauma nu babai. Sa tig nin, nginan ka gatulikan nengka i kauma ku sa man a kapedtulik? Seka ren mambu i matua a, upama nin na da pagkatua nin, ka enduk ka gatunganganan nengka upama nin na si kauma ku nia sa man a kapedtulik? Na nia nakasumpat u matua na tig in, di nengka gelai, gapanuliman i kinambabekasan i kauma nengka, ngin i buntal i kinambabekasan nin? Ngintu namba kinambabekasan nin, di gatagu sa ginawa nengka i mas madake pan a manga manguda, mas madake pan a manga mama i pakele un atawa ka bagile un? Sa upama nin na bedtulikan nin sa tig a basa nun na aren pagnanasan nin, na di kalamagi ri saki bun nia matua. Aren pan marake, mas marake a manguda a pake sa ki kauma nengka, sobra pan i kapedtulik nin sa maya ba sa kapedtulik ku un. Sabab sa kanu ntu ba na namaya su mama sa kanu ntu a katigan u matua. Ulianan nin na nakaawa silan sa kanu ntu a nabustuan nilan. Pagali, sia sa kanu agama Islam di ka ren magangati. Upama nin na mau nengka pamandagang si kauma nengka, atawa ka mombe ka pan, ibaratan sa kanu manga tau. Ame tu ba i, sakali nin matun i mamaganin, na upama nin na aren den makandagang, make sa kanu buntal i kauma nin sa upama mana mandagang in. Pagali, sia sa kanu agama Islam, kapangalikud sia sa kanu kauma atawa ka manga wata na ibada, jaumanan ku ibada. Da nasib nengka kanu kasugan amengka da pangalikud nengka kanu kauma nengka. Pangnin tanu sa Allahu Ta'ala, aren nakua tanu sa kanu, sa guna sa kanu nia a manga patadem. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.